Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 1 kaji 1 kaw nna 18 du hkra rai nga ai. Shawng ningpawt e mungga nga nga ai. Dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai hte, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Dai mungga gaw shawng ningpawt e Karai Kasang hte rau rai nga ai. Arai yawng mayawng gaw shi a marang e byin tai wa sai. Shi n lawm ai langai mi mung byin tai wa sai n rai. Shi a marang e byin tai wa ai gaw asak rai nga ai. Dai asak gaw shinggyim masha a matu nhtoi rai nga ai. Dai nhtoi gaw nsin hta htoi nga ai rai nna, nsin mahtang gaw dai hpe dang kau lu na n rai. Karai Kasang kaw nna shangun dat ai Yawhan mying ai masha langai mi nga ai. Dai wa gaw dai nhtoi a lam sakse hkam ya na du sa ai rai nna, shi a marang e masha yawng mayawng gaw kamsham mu ga nga sakse tai na du sa ai. Dai wa gaw nhtoi n rai, dai nhtoi a lam sakse hkam ya na she du sa ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyeju mungga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi, Karai Kasang a mungga gaw shawng ningpawt e nga nga sai lam, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai hpe na chye lu ga ai. Tengman ai lam hpe tsun na loi timung, hkan sa na matu yak la nga ai. Rai timung, teng ai, jaw ai tara hpe gaw masha shagu hkan sa ra ai lam nan re. Hkristu Madu hkum nan mung, jaw ai tengman ai wa re. Tengman ai lam n nga ai hpa lam mi rai timung, aten galu ngang gring na n mai ai. Hpa majaw nga yang, ndai tengman ai lam gaw shinggyim uhpung uhpawng hta tsang hte tsang a ningpawt ra ahkyak ai daw nu nan re ai majaw rai nga ai. Shing rai, kasa Yawhan gaw tengman ai lam ninghkap ai ni yawng gaw Hkristu hpe ninghkap ai ni ngu tsun masat da nga ai. Hkristu hkum nan mung tengman ai wa re ai majaw re. Ngai gaw lam re, tengman ai wa mung re, asak mung re, mungga mung rai nga ai Madu Karai Kasang gaw, shi a mying ningsang hta asak hkrung na matu, tengman ai lam hta sak hkrung ap nawng nga na matu saw shaga nga ga ai. Dai rai yang e, anhte Madu Yesu a saw shaga ai hte maren asak hkrung hkawm sa nga ga ai kun ngu ai hpe, ja ja anhte sumru dinglik yu ra nga ga ai. Dai ni gaw shaning ting na hpang jahtum shani mung rai nga ai. Dai hte maren, anhte a lai mat wa sai lam ni hpe bai gram na n mai byin mat sai. Lai mat wa sai ten na shut shai ai lam ni hpe kasi la nna, du wa na ten hta e tengman ai lam hta sak hkrung ai ni anhte byin lu hkra, yawng shakut let sak hkrung hkawm sa nga ga law.